Гарнизоннэз коласын велӧтчӧммез пожарнӧйезлӧн чулӧтчӧны год вылас не ӧтпырисьӧн. Энэзын примитісӧ участие округлӧн быдӧс районнэзісь 11 команда. Быд пырися велӧтчӧммез понда бӧрйӧны неӧткодь объекттэз, а талун нія чулӧтісӧ мероприятие, кӧдаын мыччалісӧ ДТП-эз коста аварийно-спасательнӧй уджжез. Первая цель — это поддержание боевой готовности всех пожарных подразделений по ликвидации последствий ДТП, аварийно-спасательных работ. Поэтому это одна из целей тренировать, потому что поддержание боеготовности и в ежесуточном режиме — это обязательно задача номер один. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн командаэзлӧн участниккез котӧртісӧ машина дынӧ, кӧда сценарий сьӧрті шедӧма дорожно-транспортнӧй происшествиеӧ. Сы пытшкын доймӧм морт, кӧдӧ колӧ кыскыны да сетны медодзза медицинскӧй отсӧт. Главное действовать грамотно и быстро, чтобы не допустить никаких ошибок и не повлечь, ну, не нанести вред еще больше пострадавшему. То есть более аккуратное отношение, но в то же время быстрое и оперативно. Кыдз шуисӧ асьныс пожарнӧйез, талун ны одзын сулалӧ не кокнит мог, но овлӧ оланын быдӧс эшӧ сьӧкытжык. Конечно, не быд смена пожарнӧйезӧс корӧны ДТП-эз вылӧ, но случайез овлӧны. Мукӧдпыр техника пытшкись ковӧ кыскыны не ӧтік, а куим, нёль, не то вит мортӧс. Этасянь спасателлезлӧн уджыс должен лоны чож да ӧтласа. Здесь работа команды. Тут один человек ничего не сделает. Для этого и проводятся учения, чтобы оттачивать командный дух, чтобы каждый знал, что он делает. Позьӧ содтыны, мый эта не дзир велӧтчӧм, но и вермасьӧм. Быд командалӧн участниккез одзаныс сувтӧтісӧ эшӧ и моггез мыччавны ассиныс кужӧммезнысӧ медбур уровень вылын. Этся кинлӧкӧ эна том морттэз коласісь ковсяс дорйыны округлісь честь краевӧй вермасьӧммез вылын. Цель — это тренировка, значит, выявление сильнейшей команды, которая будет у нас представлять наш отряд на краевых соревнованиях. Ну, традиционно выезжаем, состав нашей команды, входим в призеры краевых соревнований, ну а победитель уже краевых соревнований у нас поедет на всероссийские уже соревнования. Вермасьӧммез помын пожарнӧйез ӧксясӧ да керасӧ выводдэз, пондасӧ бӧрйыны велӧтчӧммез коста керӧм недочёттэз. Но кыдз шуисӧ юраліссез, нія етша. Этатӧн ӧксисӧ опытнӧй спасателлез. Мукӧдыс ны коласісь дорйисӧ ни не ӧтік олан. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.